Kembote, kembote ko kanda di ne Kongo, ko ana utukila kuna Pointe-Noire. E changu ngina yawe kanda dibokele vo, mbuta mutu, e pangi eto nketo, mwana o papa Armando Dembo. Papa Armando Dembo wo fwa kwandi kansi Nkongo. Mwana ne Kongo ndiona, se dieto. Kasala sisa mwana o nketo kuna Congo Brazzaville osopa fumu ye polícia kuna Congo Brazzaville. Ndiona mwana o nketo kumbwani Liliana Armando, wakasopla kuna Brazzaville, ambani ke e kumbu e ditoko diani, Okila. Então, tomona vo, yandi ditoko diani, chef Okila Joseph, yani fumu di masolai nga kakala koko. Vo fumu masolai keninangi koko. Tomene zaka ne koko, Okila Joseph, fumu masolai, kuna Pointe-Noire. Vo kuna Pointe-Noire wo utukile ngeye, e ndio pangi eto nketo fwidi, mama Liliana Armando Okila, yani musi vata, se diani Armando Dembo, nga kala governador ya província e Cabinda, kakala diaka governador ya província e Moxico. E wau pangi eto nketo fwidi kuna Pointe-Noire. Kansi e nitu kani lwaka kuna Pointe-Noire ko, e nitu ku Brazzaville tete ina. Katuze ko vo, yani papa Denis Sassou Nguesso, yani twa tala mo mambu. E kuma, yani papa Denis Sassou Nguesso, président ya Congo Brazzaville, e nketo ani, yani uninanga e fumu, e kuma e nketo ani musi Kinshasa kenina. Yani président ya Congo Brazzaville. E wa nketo ani, yani uninanga vo fumu. Ya akento wa ukulu eninanga vo anzenza kuna Congo Brazzaville. Kansi kuna Pointe-Noire, ndiona uninanga e fumu, i mama Liliana Armando Okila, uninanga vo e nzombo vo Angolana, osopa musi Congo Brazzaville. E wa akento wa ukulu azingilanga kuna Congo Brazzaville, nakala vo nzenza uninanga kuna Pointe-Noire, osopa musi Congo Brazzaville. Yandi asia vo yani intu. Vwandisanga akento wa ukulu va kimosi. Tuze vo tunange embaixada koko kansi, ana ne Kongo eninanga kuna Pointe-Noire, e ndiona fwidi ndiona bondokele pangi. Nkosi. Tuvo, e nkosi nakabondoka. Nkosi kala zikunzikanga. Kuna kaziamene yandi, lwenda. Kafwa dia 17. E wau, e nitu se lwaka kuna Pointe-Noire. Kalopila kani ko vo, e ndiona ziamene koko pangi eno. Lwenda luna songe polo. Pasi vo azaya vo kakele yani mosi ko, kakala e kanda. Vo kaze mfunu ani ko, azaya vo yani nkosi kenina. Una kuziamene nge nkosi. Fiti kala kake nkosi. Ana ne Kongo. Yoyo i nsamu apene vo, mbuta mutu bake ya ye nsamu, mbote okamba vo ana Pointe-Noire, kuna kuziamene pangi, kadi kali ko sivi isi kwatele e nsamu vo, oh, zieme kala. E wa we mono, Toyo ne Kongo ngininanga, ku zulu ngininanga, kansi ku mona ngininanga i ku ntoto. Wa paikidi ku vata mbwene vo ye kambe kanda. Lotelama. Lwenda kuna kuziamene pangi nana vo. Afumu akala ku ntwala, kansi aza vo, ana ne Kongo. E ndiona wele, nkosi. E nkosi zifiti kala vandambu. Fiti kala vandambu bobo, kuna kuziamina e nkosi yo nkaka. Apene vo mbuta mutu. Wau kuna Pointe-Noire tunanga e kanda dinene. Manu Constant Lukombo. Mon message est clair. E mono Toyo ne Kongo ngininanga. Je sais que mon vieux, le message est bien arrivé, et vous direz au reste de vos petits que non, e ndiona Toyo ne Kongo. Et je sais que mon vieux, j'ai confiance, vous allez aussi passer le message. Nzoluvonda, Leonardo Nzoluvonda. E ngeye kutu kuna Pointe-Noire utukile ngeye, mwana Nzombo, bisi kinima. E tsangu na ilwakila ukambe kanda. Mama Liliane Armando Okila, c'est l'une de nos sœurs. Son papa est Bakongo. Il est du pays de chez nous. Et vous savez, les Bakongo de chez nous, nous sommes de la province de Zaïre, la province de Uíge et la province de Cabinda. Nous avons aussi une partie à Bengo, qui sont des Ambriz et des Nzeto. C'est la même famille du royaume Kongo. Et celle qui est morte à Pointe-Noire, le corps se trouve à Brazzaville. Il me semble qu'ils vont amener le corps à Pointe-Noire, peut-être. Donc, ils vont ramener le corps à Pointe-Noire, peut-être aujourd'hui ou demain, je ne sais pas. Mais que vous soyez au courant, c'est notre sœur à nous. Elle est née en 58. Et elle fut la femme à un chef de la police de la place à Pointe-Noire, monsieur Okila Joseph, trop connu à Pointe-Noire. Je pense que vous avez connaissance aussi. Ko kanda dia ukulu, je pense que kienga ketuya, Gildas. Mais zonza na ndinga bwala. Ah, kiamena tout le temps, nge tubaka, toujours, nge na portugais, nge na ndinga bwala. Mais zonza, mais tuba na munukutuba, je pense que mpangi nyonso ya Pointe-Noire ke kuwa yawu, ke baka message. Mama Liliana Armando Okila vwandaka présidente ya ba femmes étrangères, yina ke ya kukwelana na ba Congolais ya Brazzaville. Que vous soyez, bon, tout ce que bayina ke résident na Pointe-Noire. Parce que présidente ya mama générale, ya ke mama, la maman présidente, nketo ya président Denis Sassou Nguesso. Ya bwala mvimba, ya Congo Brazzaville ya mvimba, mais na Pointe-Noire, ya vwandaka mama Liliane Armando Okila vwandaka présidente na Pointe-Noire. Et je pense que beno nyonso, bayina ke ba Angolais comme Angolaise ke enregistré na ambassade, ntangu ba réunion ke vwandaka yina ya beto, il me semble, yandi ke vwandaka toujours présente kuna, donc yandi ke connu na ambassade ya beto, comme pe yandi ke connu na communauté angolaise na Pointe-Noire. Je suis sûr, et lokola yandi me katuka kufa, yandi ke diaka na luzingu ve, mu monaka, je dois, bon, ya ke, je suis pas obligé, mais en tant que toyo Ne Kongo, ba bokilaka munu, ba pesa munu information yayi, samu information yayi ya kuma na bana ya Congo Brazzaville, précisément na ville ya Pointe-Noire, kuna yandi ke, ba ke zikila yandi. Alors, je pense que j'ai fait mon travail en tant que mwana ya Ne Kongo, en tant que toyo Ne Kongo. Parce que munu mu ke toyo Ne Kongo. Alors, souvent, mu ke parler que ba mambu me tala communauté angolaise, association angolaise, kwaku na Angleterre. Mais mu ke na kupesa diaka message na bana Ne Kongo ke na bwala ya France, bayina ke na bwala ya Belgique, bayina ke na bwala, bayina ke na États-Unis, en Hollande, Danemark, Suède, Australie ou Autriche, ou partout, la Nouvelle-Zélande, là où vous vous trouvez, que vous soyez au courant que ba communauté angolaise ou bien communauté ya bana Ne Kongo existe. Donc, c'est suite ya ba Covid yayi, be zolaka mona munu na ba pays nyonso tu na samu nsamu ya kuma, et que vous soyez informés, beto se préparer na ba difficulté ya Putu, beto banda kurésoudre yawu ensemble. Donc, je pense que message ya mu ke kuma na bana ya Pointe-Noire, kuna ba ke zikila mpangi ya nketo, yandi ke grande sœur ya beno, grande sœur ya beto, petite sœur ya ba mbuta ya nkaka, petite sœur ya, par exemple, le vieux Constant Lukombo, parce que mpangi ya beto ya nketo ke né en 58. Alors, le reste ya batu zabaka yandi, beno kwenda. Ba Zombo ya Brazzaville, ya Congo, ya Pointe-Noire, pardon, beno kwenda kuna ke ziamina mpangi ya nketo, ba mona, parce que beno, beno kele ba kosi. Vana ke ziaminaka kosi, kaka ba kosi fwete kwenda sala kuzika yandi. Alors, nous voulons qu'il y ait une forte présence ya bana ya Ne Kongo, précisément, ba Kongo ya Angola. Mais ça, bana Pointe-Noire, bana ya Cabinda kele, donc beno ke vwanda ya province ya Zaïre, kele kuna, ya Zaïre, comme ya province ya Uíge, ba ke na Pointe-Noire. Yayi vwanaka message ya kupesa na beno, beno faire partie ya kwenda kuzika mpangi ya nketo. Bana yayi butukaka na Pointe-Noire, bana ya Bazombo ya Pointe-Noire. Nzoluvonda Leonardo, nkanu wonata tata. Mubani kanyina nge nsamu vo kambe kanda. Kanda kadi fweko. Madame Gabrielle Maye. Kadi nge baka tsangu yayi. Tsangu kuma na Pointe-Noire. Ba kwenda kuna bana mafwa ya mpangi ya nketo, Mama Gabrielle Maye, mwana ya Tekasala. Mafuta Madeleine, beto na portugais Mafuta Madalena. Ani ke mpangi ya nketo ya mbuta ya Leonardo Nzoluvonda. Kienga Kietu ya Judas. Tsangu yayi, yayi pesa na bana ya Pointe-Noire. Ntoni Laku, nge Ntoni Laku, tsangu kuma na Pointe-Noire. Jean-Pierre Taulaka. O Taulaka ngeye. E tsangu, kuna pate lwaka, kuna Pointe-Noire. Edidi Elumbaka, tsangu. O, nge pesaka message na bana ya Pointe-Noire ve, beno kutuka na Pointe-Noire. Makanda ya beno ke na Pointe-Noire. Ntangu message ke kuma, vous allez envoyer ça à Pointe-Noire. Donc, bana Ne Kongo na Pointe-Noire, Bazombo ya Pointe-Noire, ba ke bana mobiliser, ba kwenda place ke ziamina mpangi ya beto ya nketo, Mama Madeleine, pardon, Mama Liliane Armando Okila, place ba ke zikila yandi, Mama Gabi na Strasbourg. Message me ka kumila nge, kumisa message ya kuna na bwala na Pointe-Noire. Comme ça, kuna ke ziamina mpangi ya beto, beto ba lion na ba lionne, beto vwana présent, parce que ina me bonduka, ina me katuka kufwa, andi ke lionne. Alors beno zimbana ve, lion ke bolaka na mfuta ve. Lion lena bola na mfinda ve. Kana lion, comme lionne me ka kufwa, kaka ba lion na ba lionne ke vutukaka kutimuna dibulu samu ba zika lion ina to lionne ina. Parce que bibulu ya nkaka, ba ke kwendaka ve, ba ke bangaka. Bambuta bo, e kosi, nana ke ninanga o bondo, nana ke ninanga o fwa, kasi e nkila, mu tikita kaka ninanga. Donc, bien que ani ke ya kufwa, ani kele mvumbi, mais bibulu ya nkaka ke bangaka toujours, ba na kubanga que non, lion ke na kuvuna kwani, ani na kuvunina, ani na lamuka ni kudia bao. Alors kaka ba lion na ba lionne ke kwendaka zika lion ina kufwaka na finda. Lion ke bodilaka na finda ve. C'est ça mon message na peuple, na bana Ne Kongo, na Bazombo ya Pointe-Noire. Lorsque je dis Bazombo ya Pointe-Noire, là je mélange, que vous soyez de Cabinda, vous soyez de Zaïre, vous soyez de Uíge ou de Nzeto, Ambriz. J'utilise le mot, le nom commun, le nom qui est utilisé par, je sais pas, les étrangers qui nous appellent des Bazombo. Mais en réalité, on n'est pas tous Bazombo. Donc les Bazombo ne sont que de Maquela do Zombo, ou peut-être de Kibokolo, ou de l'autre commune là-bas. Mais ils nous appellent Bazombo, qui signifie des Angolais. Donc, les Bazombo de Pointe-Noire, mobilisez-vous, beno kwenda kuzika mpangi ya nketo ina vwanaka présidente ya bamama ba étrangères nyonso vwandaka na bwala ya Pointe-Noire. Je sais que na enterrement ina, il y aura aussi des femmes d'autres pays africains. Mais yandi, ani ke Muzombo, mwana ya Angola, mwana ya papa Armando Dembo. Il fut notre gouverneur à Cabinda, oui, et puis à Moxico. Donc les deux provinces, papa Armando aujourd'hui il est, bon, déjà décédé, mais à l'époque, il était le gouverneur de ces deux pays-là, un ancien de l'MPLA. Donc, quelqu'un qui a déjà vécu à Pointe-Noire, à l'époque qu'il faisait la guérilla à Pointe-Noire ou à Vili, ou je sais où là. Mais vous savez qu'ils sont tous venus de Congo-Brazzaville, là où ils ont combattu pour l'indépendance de ce pays. Donc, c'était ça le message. Et je vous remercie sincèrement. Bana ya Pointe-Noire, message ya kuma. Baina me butuka na Pointe-Noire ke zonzaka pe na Kikongo ya munukutuba. Je pense que baina ke kuwa yau, ba ke passer message na bana ya nkaka ya Pointe-Noire. Pour tous les uns, bana ke zonzaka kimunukutuba. Séverin Lezin, mpangi Makaya, ke na France, mwana ya Ne Kongo, beno kumisa message yai na bwala ya Pointe-Noire. Nketo ya Opi. Nketo ya nge ke mwana ya Pointe-Noire. A me kabaka nsangu yai, ani kumisa nsangu na bana ya Pointe-Noire, ke mama Liliane Armando a me katuka kufwa. Bon, mu ke tanga, parce que bakala ni Okila, donc il faut mu tula Okila na nsuka. Mama Liliane Armando Okila vwanaka nketo ya commandant ya police ya ville ya Pointe-Noire, le chef Okila Joseph, me katuka kubika beto nketo ya yandi. Ani vwanaka Angolaise, mwana ya papa Armando Dembo. Mbote na dikanda nyonso ya Pointe-Noire, bampangi nyonso ya Pointe-Noire, beno kumisa message yai na bana ya Pointe-Noire. Kilumbu ya mbote, loto masala. Kana nge kuwa nkumbu ya nge ve, peut-être kuzimbana kwani, mais mbala yina ke kwiza, mu ke sala effort bankumbu nyonso mu tula yau samu mutu nyonso sepela. Yai vani communiqué nécrologique. Kilumbu ya mbote na bampangi nyonso, na bana nyonso ya Ne Kongo, je vous salue. Yai mpangi ya beno, Toyo Ne Kongo. Beno kota na canal ya beto na YouTube. Nkumbu ya canal ya beto: Ana espace Ne espace Kongo avec K. Donc vous écrivez ANA espace NE espace Kongo, KONGO. Donc Kongo, comme vous avez le Kongo de K, du Royaume Kongo. Là, vous allez trouver tous nos programmes. Veuillez vous inscrire. Et chaque fois qu'on a une vidéo, vous en trouverez chez vous directement dans votre page. Et là, bientôt, nous allons changer l'adresse email. Nous avons un pasteur démon qui se trouve en Angola, qui essaie de lire nos messages ou les messages qui viennent de nos, comment dirais-je, de nos observateurs ou les gens qui nous suivent, qu'ils attendent un moment, on essaie de tout refaire, qu'on puisse trouver une solution et éviter un peu la barbarie de ces messieurs. Un pasteur se trouve au pays, un pasteur angolais là qui essaie de nous déranger. Donc, de toute façon, j'ai cherché les mots parce qu'il y a les Anglais et les Portugais qui arrivent souvent, munukutuba, bandinga nkaka na kuza into. Et parfois, on arrive à perdre des mots. Donc, kilumbu ya mbote na dikanda nyonso tu ya bana ya Bakongo. Ciao, ciao. À la prochaine. Bayina ke vwanda na possibilité ya kufilmer yau, beno zimbana ve kutindila munu yau na WhatsApp na beto, kele 0044 7 4 0 4 0 22 3 27. Je répète, 0044, code Angleterre, et puis 7 4 0 4 0 22 3 27. Bayina ke baka privilège ya kufilmer enterrement yina ata ndambu, beno tindila beto yau na WhatsApp yayi. Comme ça, beto vwanda na moyen ya kupublier yau, bampangi mona ke message ya beto kumaka na Pointe-Noire. Et les enfants de Pointe-Noire aussi ont fait leur travail de nous renvoyer le filmage, tout ce qui s'est passé à Pointe-Noire sur le décès ou l'enterrement de notre sœur Liliana Armando Okila. Donc la femme du commandant de la police, le monsieur Okila Joseph. Donc, message ke kuma mbote, kilumbu ya mbote na bampangi nyonso ya Pointe-Noire. À plus. Bye bye.